Kumrígsudung, ngok YouTube channel sopé. Aro supak ngo eta vaccine certificate, okay. Sé first dose, second dose níksutagbo. Aro sé vaccine certificate sém ngo supak aíké mobile phone do download iyé. So, aíké mobile phone dokké kapéno vaccine certificate dém download gela mésuyé. Kapéno ngolu jodi xerox la lémílo, print la lémílo, okol ngolu dém ukum do ba jikunu ngoluké office rakibo paré, kintu no download la mémílo, nolu aíké pa sol suda gítélo, nolu daktélo mobile dok logot do bomna nolu gíladak. So, odok légangé nolu aíké mobile lokké sé vaccine certificate sém kapé download iyén, step by step nolum ngo léngkanyé, so video sém skip mapé katíla dulangka. So, odok légangé, download nam légangé noluké jikunu mobile lok browser ektan open na, hoitu Google browser ya Chrome browser. So, nolum léngkannam légangé ngo supak simple Google browser dém open yé. Supak sé ngo Google browser sém open tung, aro supak so nolu search button so nolu type lang, sémpé adlang, CoWIN, okay, COIN. Okay, CoWIN émna adnam loge loge nolu search button click lang. Okay, CoWIN émna adgela search button tu click namor pisot official website dé nolu kakhotu redirect hoi jabo. Supak jitu nolu sém kabegdung, okay. So CoWIN sok nolu click lang. So CoWIN sok click nam loge loge official website tu nolu kakhot eneke noluk mobile do open yé aro nolu so kabegdung supak, okay. So, ajoko jodi register leng mílo, scroll mílo, nolu iyate, nolum jitu iyat tinta option ase iyat. Okay, step 1, step 2, step 3. Step 3 kédok nolu second dose dok aro so nolu kabegdag download. Okay, jitu sé download émnam option so nolu click lang. So jitu nolum ngo léngkan bisa download option sok nolu click lang. So download option so click nam loge loge, noluké so supak official website tu lékoda sémpé redirect hoi pelai lékoda open yé. Aro so kapí payé émmílo supak noluk vaccine certificate dém download nam légangé, iyat first of all noluké eta registration mobile number dém so nílík payé. Jetia nolu vaccine certificate dém, sorry, vaccine dém jetia nolu níksukapé gídak do, jitu no mobile number disile, édé mobile number dém so entry payé, okay? So simple ngo mobile number dém entry korisu. 9707 338422, okay? So mobile number dém ngo entry tagbo. Okay, mobile number dém entry nam pisot jitu nok registration mobile number, vaccine níksudak do jitu number disile, édé number dém so entry payé aro get OTP click payé. Aro odo OTP ko gíyé. Get OTP click nam loge loge noluk mobile do OTP dé. Okay, so ngok register mobile number do OTP dé gíadagbo aro supak so ngo OTP dém enter yé, okay. So ngo so OTP dém jitu ngok vaccine níksukapé gídak do mobile number jitu bika édé mobile number do OTP dé gíadagbo aro supak OTP níliktagbo, supak verify and proceed dok simple click yé, okay. Verify and proceed dok click nam loge loge, noluk akou tenekua eta interface open hoi jabo. Aro noluk mobile number dok édík vaccine níksun tani duji, édé appí dé lenyé supak sé ek number. Ngo léngkanyé supak, sé Robina Taid, okay, sé ngok bau, bí níksuta ngok number dok, ajoko jodi scroll mílo aro Moina Pangolinu, bí sin sé ngok mobile number sok níksutag aro Oromai Mili, okay, aro Apai Taid. Okay, sé sarijon sé ngok eta mobile number sokki, sé sarijon sé vaccine kagos, mane vaccine níksutagbo. Supak sok no okolom download yén, ba no sékém download yén, no issa mote babe download koribo pare. Supak sé ngok bau ké, sé ngo download yé, aro sé nolu kabegdag certificate, okay. So certificate option sé nolu kabegdag. So ngo supak bík certificate sém download yé. Bau ké certificate sém ngo aíké mobile sok supak download yé. Gotike sé certificate sok ekbar ko click dibo pare no kalai. Ba sém no click mapé sin no sabo pariba. Ajoko nolu jodi scroll mílo, okay, ajoko nolu jodi recharge mílo, jitu vaccine certificate, okay? Vaccination certificate download émnam option so nolu click payé. Nolum ngo dhuniya pé clearing ko léngkan bese download jitu option, okay? So download sok nolu click payé. Download sok click nam loge loge automatically nok mobile phone ot nok vaccine certificate dé 1 minute or bhitorot download hoi jabo. Supak kato, ajoko jodi scroll la kamílo sok OK émna léngkan dagné download hoi jabo nok mobile. Gotike sé PDF file pé download adung, sé download sok click to. Download sok click nam loge loge nok vaccine certificate dé iyat dhuniya bhabe open hoi gol. So eneke kori no aíké mobile lokké no vaccine certificate dém download ladag 1 minute or bhitorot. Supak sém no PDF file kori pelai, ba no sém screenshot kori pelai, no sém aíké mobile do mési gela, no gítélo daktélo sém bomna gílayé, jodi sékai tadmílo sékai mamílo, no potokkini computer kolo gíla print gela sém no amém bibolayé. Gotike sé process sé hoise kapé ngolu aíké mobile dokké ngolu aíké vaccine certificate dém kapé clearly download yén step by step. So video sém kala jodi no ajjoko ohai kamílo video sém like bilangka, comment bilangka, share bilangka, aro channel sém subscribe bilangka.